بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. O maremu soninkan xanmukkaanan suka humante. Keni Muhammadu Wulli Shekhana bataxen ɲi. Aywa, katta jamane lemmen suka humantenga. Yugo, yaxare, lemine, ado xirise, mukkendo debilemma. Bon, bataxe ke, himbe ga konna a di, a ga sahe moxo be, a harini koni, ken koni moxo yadi. O warni a bataxen konnen joppa. A ra joppa, a ti, o do Alla toxonŋo dome, Alla be gani duna nema logonten kama, ado laxara nema xerexerenten kama. A ti, tigayi ŋo Allahu dangani, Alla be gani tunka hananga, a hanaxunga ma joppe, a gani tunka lagarenga, a lagarinaxunta ɲimene. A ya bangantenni ti taga honunga, a gara taga honu be taga, basa an gana taga honu ngari, an ga tu nanti tagandana ngono. A ya hoguntenni, basa ngallunta ligini, duna ke di yere. A ke ɲani kamaneya, a yimme gari du moxo ko moxo be, hohonta koy i ke Alla. A ya na hadamarenmen taga, a ya na hadamarenmen marana, a ya na hadamarenmen ŋarjaxana, a ya na ŋarindini, a ya na nkalli. Hadamarenme wururanta maxa Alla kitenga. Hadamarenme wururanta maxa, sagandananta maxa bakka Alla kitenga. A ganda himbe ɲa moxo be kenya ɲana. A ti ken palle, kisiyen do nema, a wo yummanke maxa, kengani Mahalaminiya, Alla kome, ado Alla hare, a gara himbe ki katta adamarenmen suka humantenga. Na be suka humante, na o ɲaxalindi, o ganda ho sire ɲa arjanna wono, arna ro waljaxendi. No gongo, o ganda ho bure ɲa jahannaba wono, Alla ganda o kisindai. Mahalamini be ga ɲa kirindananga, katta Allahu Taala dinanga, ti Alla yimme dungayenga. A ɲa hetillenga, hetille be noronten gani, kisiyen do neman ŋo Mahalamini dunkonun maxa, ada sahabanun maxa, ada batte battanun maxa, ma katta taga honun saga kota. A ti ken palle, i wo Alla tigana, kuɲinden ŋo Alla komun kamma, Alla komu benu a gari sugandi. A ti ke dangi halle, ke bataxe giri Muhammadu ya, himbe hawa gani i yummankenga, adi xaramoxani, o go kentu ti Sharif Himalla. Sheikh Sharif Himalla ke lenɲugo Muhammad Wulli Sheikhana, adi bataxe ke giri ke yayi. Himalla hawa kenni Muhammadu, aywa, an na ke amundi kenni, awa sen, ken pawon senna Umaru ya. Ti Sheikh Himalla yani Alla shedanga ŋuɲendi yere, ke birenga idan ke bataxe i wa kini katta sere su go taxunu Mali jamane ke di. An ŋo kinbakandiwa, an ŋo xenxennandiwa, an ŋo hankitendiwa, an ŋo an na ke amundi bambuxundiwa, kengani sahilinga. I wodo xabilan suyi, i wodo boxo kitten suyi, i wodo habankan suya, i wodo taxuraxen suyi, i wodo hate xullen suya, i bataxe ke wo katta hate binnen suya, i wodo kari xoten suya. Sexanne o sexanne ga wo konni Malindi, i bataxe ke wo katta suka humantenga. Hoho ga wo seren tahundi hondi, an ga wo dina wo dina batta, an ga wo dina wo dina batta, i ke bataxe ke wo kattanga. I wotini ke suka humantenda, assalamu alaikum. I wotini ke suka humantenda, keni kuɲindi ayi, awa be suka humante logono. Keni kuɲindi ayi, awa xerexerenton xa xerexerene. Mo ma bugu modi, sere ma bugu seredi. A ti ken kuɲinde a yi, a giri a ga waxi yogo ŋa hadamaren maxundi, o su baana hadamaren maxundi. A giri a ga waxi yogo ŋa seraxundi. I ke Muhammadu wulli Sexana, a ti ken kuɲinde a yi, a wo su ka humante logono. Na sabu ɲa, o su baana seraxundi, hadamarenmaxun di, wa ken palle, Alla do su ka hu habankan di, ken ga ni Mali jamaane ŋa. Ken pawanka, i hayi ga ra ke be koni, o su ni malinke ɲi, o su bakka Mali ɲa di. Mo ke biren ŋa nan saxo ke kamma, be su ka humante na tu, i hayi himbe konni, Alla ni seedan ŋa, i wa konni xa na i xoron senbenten toxo Allahu Taala tunkaxuɲe. Ken digamen panan ni maniya, i ke Muhammadu wulli Sexana, i ni xaranmoxo yugare me, sexu xoore a ni, sirihi ɲa ni, woli ɲa ni, Allan tuwana ɲa ni, Alla kannana ɲa ni. I haba, a go himbe munda i yimme da, a wo ken me munda Alla komen su da. A go himbe munda Alla komen su da, a wo ken me munda i yimme da. I ke haba, na wutu a joppaye ma kota be, i ra ga wo digana, na lawara lenkiya, a yi tarixun tirindi. An ta ɲini sere su maxa, a ga tini kota yugo yi n ke ra digan bure ka da a ra me sagi ŋa. Kille ma kiɲe gollen po bure ŋa, nan ta nda ɲa i ke haba yi a ra me saga, a yi ke maɲa hina. An ga na digan buren ka da, ma an ga nda golli bure ɲa yi, a yi, a lato, a lato, a lato, a na me saga ŋa. A na sagana ti maniya, a na ho siren sagana, ho buren sagana ti ho siren ɲa yi. Golli bure a na tuga ti golli siren ŋa. Digan bure a na tuga ti digan siren ŋa. Ke be hayi ga ra ko sisa, a yi ke seedaxun koni. Sere be ga lato ken ŋo ke xalama, koy sere be ga n tinta ga wa xalama moxo be. Wa tarixun ni ke seedan ŋa. Ke biren ŋa, a ti o ku, o Alla tigana, o ku na renmu ɲi. Buye digame ɲi ni. A ti ken biren ŋa, o ku ra nta ho tana ɲana, na kille tana bugundi, ma ga nta himbe ga ni a diga killen ŋa, ti Alla dunŋeyen ŋa, a do Alla xanuyen ŋa. Wa o ke ɲana moxo be o ga ra o ken ŋa, o wo sekon su ɲana, no katu danŋen su ɲa, no juhudun su ɲa, ku sabura o go toxo do a tabaten ŋa moxo be ti Alla dunŋeyen ŋa. A ti ke sabuda, o ku Alla ga nda dunŋe, musalaha ɲana o do sere su naxa an ga ni silamiya. A ga nda Alla ga nda dunŋe o ku, musalaha a do gemmen do no kitten kini me ke ŋo do adamarenmen su ka humanten naxa. Adamarenmen su. O ku Alla ga nda dunŋe, o ke moxo ya di. Nxa o maranden nta sere kanma, o tunkaxun nta sere kanma, o yummankaxun nta sere kanma, o jakuyande do o naxinde xille ma kiɲe ke ŋa, walla o dundoraxu, ayi, ke nta sere su kanma. O ku Alla tigaye, o lahi nta kiɲene ke hohoya. Ayi, o Alla tigana, o lahi ma kiɲe ke hohoy. O ma hatagi ke hohoy. O ku Alla ga nda dunŋe, o yaxen nta kamanan payindi katta jamanen kanankaxuya. O yaxen nta minisiraxuya. Hoho ga ni jamanen xoni xibaren ŋa, a di i kanmun da wure sigira ɲa ga ni, ayi, o yaxen nta ken poxoy. O ga golle be ya tan, o lamuriye baane ŋa ni himbe ya, o golle baane ŋa ni himbe ya, ke ɲa ni, o n katta birene o habankan di, ke ŋa ni Mali jamanen ŋa, o do waxi kutu benu ga Malin di, o su ka humanten nan bire sabatiyen di, haxeretaxuyen di, duntenŋaxun di, maxahaguyen di, musalahan do kisiyen do tangayen di. Hoho ga Malin di, i ga ra ko moxo be, be su n katta i batiyen dabarini, koy an ga wa tu moxo be. Be su n katta i diinan dabarini, koy a ga wa kama ɲaxala moxo be, koy a kama n ga wa tu moxo be. Parce que o wa tu, hadamare o wa tu nan dane ga mundi darontaxun kama, a wo darontaxun tu. Hasanden kama, a wo hasanden tu. Hadamaren me, o wa tu be su ka humanten ŋo gollini ti du tangaye ŋa, moxo be i darontaxun ŋo sageniya. O wa tu be su ka humanten ŋo gollini hadamaren me ti hasanden ŋa, i ga wi diga kille, a di dina, a do i jonkoye moxon pasana moxo be, o ken tu. Bon, kebira ba hadamaren me, Allah ran taga, taga ho dare ɲemine, gillan tagaye. Kenya sabuni, Allah imana kenya. Allah ti i Qur'anan di, o ku tunkanda hadamaren me daro. Kebiringa, ken darontaxu be hay, ken ni Allah tagayi ɲe, a gara kin hadamaren me ŋa. Donc, hadamaren men su himbe ga wa maxa, a daronte ga wa maxa moxo be de. O wa munda be su mbire jamane kedi. I maxa hibe daronte ga wi maxa ani xalle ke daro. Musalaha ndi, kiti kini me ndi, hadamaren maxu ndi, o lo laga bane, o mbugu laga bane, basa o su ni hadamaren me ɲe. Hadamaren me, a kamangani Allah yi, a ga surada, na darontaxu ɲa da, an xaba hadamaren me, Allah gara darontaxu be kinanga, an nan seko ɲa, nan katu dange ɲa, nan daxani siten suka humante ɲa, ken darontaxu, ken ga toxa maxa moxo be. Ken hadamaren men paxe ɲugoy. O na wutu gilli yere sa, i ke Madu Wule Sexana, i wo tini i waxinun suka humanten da ho ga Mali ndi. Koy i gara maxankuton koni moxo be, a ga Malin gomboŋe o gomboŋe di, an gani xanne o xanne konnanayi, an gani dambe o dambe ya, an ga wo moxo o moxo hatanpuncenga moxo o moxo, i ke wa mundunu be suka humanten maxa, i ke a do be su o ɲa waxi bane, maren bane. I wa munda musalahan do gemmen nan giri, o di suka humanten ŋa, o na musalahan ɲa me da, o na gemme ɲa me da, o no kitun kini me yi. I ke, i na moxo ɲi maxa, himbe ga mpungu dina i go himbe ɲani ke da. I na gemme ɲi maxa, himbe ga mpungu i ga gemme be ɲana. I na musalaha ɲi ke maxa, himbe ga mpungu i go musalaha be ɲana. Allah na dunga ti ke ŋa. Aywa, ke ŋa na dange bakano. I ke roye politique ndi, o wa konde kundunga. A soninkan xanne ɲeni hankan golli moxo sire. Ke ɲeni siyasa ŋa. Arabun di kundunga. A soninkan xanne ɲeni hankan golli moxo sire. I ke taxiro yo kendi. Ay, an na tu nanti ken ni hiyayi. A sariyante ɲeni, a digante ɲeni, sere su gani jamane leme ya, a digante ŋo, an na ke hamundi, i dangani, koy a digante ŋa wo jamane lemen su da, koy a digante ŋa wo be su da i jamane di moxo be. O na ken famu, i taxiro ya di, i haqqe ɲeni. Komi be su haqqe ŋani moxo be, koy jamane o jamane ga wono, an paqqe ɲeni, an lemun paqqe ɲeni, i ni taxe lo kedi. Nxa, i ke, i ma i duran parti dabari, hanka diga kille. I ke, i ma jamanen kanankaxu mungo président xo i ma mundu. I ke, i remme ma mundu. I ke, i ma sere yugo koyi nanti holani ɲayi, ayi, i ma ke ɲa. Ke birenga, i ke politique ɲani ke be ya tan, a ga xerexerene, ke ɲani bira ke be hankamundanu ŋa nde hankamundenga, i na i du bane sugandi. Bon, ke birenga, a ra wo ɲana i sugandiyen ŋo ɲana hankamundana ɲugo kamma. Ken paxati ŋa xa, an ga ɲini i ke do sere yugo yimmen tinta moxo gabe di dina a ke ŋa. Nxa ken di moxo o moxo, i dan ken tintoye moxo o moxo, ken ta sikki i ga nta ho sugandini na ken toxono. Mani sabu da, i wa i ke yimme haqilandi, i wa simmana, i ga ra himbe sugandi ke yi. Malin pammi ga ni ke be ya, jamanen pammi ga ni ke be ya, i ke yimme maxa. Ke ra wa da, di na nta i hunen ŋa. Ke ra wa da, di na nta hari i yimme sere tinte ke. Bon, ke ya ni i ke diga moxo xerexerenten ŋa, politique ndi. Ke diga moxo be hay ke yi, lenki kundu, ke ya ni i diga killen ŋa. Lenki kundu, ke ya ni i diga killen ŋa. Kin sabu da, i wa gigini Allah subhanahu wa ta'ala maxa. Allah hana. Basa Allah ni gigi hon ŋa, tongu tongu ɲimme komen na Allah gigini. Gigi hon nta kome maxa ma Allah. Ken palle, i wa mundunu jamaane lemmen su maxa, parti gumen su maxa, mouvement gumen su maxa, an ga indépendant di wo, an ga parti do, i wa mundunu su ka hamanten maxa. I maxa sigi i ranke lamuriye kane ti hankay. I maxa siga kane na serun jagoya ni bugadi. I wa mundunu su ka hamanten maxa, i ke a di su, i na musalaha ɲa katiya. Himbe go amuna ke dabari, i na musalaha ɲa katiya. I na gemme ɲa katiya, i na konnan gemme ɲa katiya. I ni kitun kini me. A ti wallahi, a kuna, wallahi, i ke xa hana musalaha ɲa ni maxa katta taga hon su ka hamanten ŋa. Gemme ɲa ni maxa katta taga hon su ka hamanten ŋa. O no kitten kini me ya ni i ke maxa dina taga hon su ka hamanten ŋa. Ken palle, i ke Mahamadi wuli Sexana, i wa mundunu be su ka hamanten maxa, i wa mundini maxa xari, i su ka hamante i lato ti ke yi. Bakka dogo be ga wo o durundo me naxa. I ni i lato ti ke yi, i maxa i ke taxaro ken di. I wa munduni maxa xa, me soxe be ga wo i do me naxa partin pindi, ayi, i maxa i ke meleke ken papier di. I maxa i ke meleke ken kahiti di. Parti mundo me naxa me soxiye, i maxa i ke meleke a di. I wo ke mundunu i maxa. I wa munduni maxa xadi, ke be ga ni marha wutuyen xibaren ŋa, kuri ɲugonpin xibare, gajanpin xibare, ayi me kallen xibare, i maxa i ke meleke ken kahitindi. I lato ti ke yi, a di xannanun ŋa bakka ke moxon danbe maxa. Me naxan doxo, me naxan me soxiye, politique mun naxan do me soxiye. Awa, an na ke amuni hakada, milisenun do ke jama marahanŋo ku maxa, marahanŋo ku maxa, marahanŋo ku maxa. Ayi, i ke taxenta ke di, i ke lato ke ya, wa be su na i ke latondi ke, i na kiɲe mundu be su maxa. I ke do ke moxon danbe ta har baane ya. I ke yaxenta ke, i nta kamana hay. Ku diga killu menu, i yaxentay, i nta kamana hay. I ke ɲonkinta ku moxo menu xanunu. I ke ɲonkinta miline katta ke moxon danbe. I wo himbe konni ke, Alla ni sedanŋa nanti i na kundowa. O i wa konni xa ni gi ken sembenten toxo Allah subhanahu wa ta'ala. Ken palle, i wa konni xari, a ga na mugu. Tenen ŋuro, an na ke hamundi naxan xaso a kabu. Aywa, hijira 1438 sine. I mere musiki, a do jama gabe gilli i xarlemun ŋa. Awa, nara sere kilindi, i ɲi kamana ɲogo ɲogo yugo dabari, hate wasaye yugo dabari, politikin pindi. I ɲa ɲana moxo be, musalaha moxo ɲani, a do a ga ko moxo be, i ɲa ɲana ke moxo ɲadi. Labonti maxa, marahanti maxa, sirihenti maxa, hoho. I ɲa ɲana komi a ga koni nanta ɲa moxo be, i ɲi ke moxo yadi. Basana o kuda ho a sugandi, i ɲi kamana ke ɲa hinko serunda. O xa haqqe ɲani o ga nda sere be sugandi, o na dema. Ke birenŋa, o nta ke muxundini sere. O haqqe ɲani o ga nda sere be sugandi, o na dema, o nta ke muxundini sere. I ɲi kamana ke ɲa bangandi ti hata wasayenŋa, i ɲi kamana ke ɲa dabari a ti hata wasayenŋa. I ga wi wakati kebe debe ɲugodi, wotin debe kala ti gire, jama ɲugo, i do soromadu, kenga ni marhanunga, i yada, i re muku sikki kamma, adi jama ke kamma. I di mobilinu ligaya, ado hoho ga mobilinu nogondi, gille jama ke kitira honunga, ho xere xerento, ado ho logonto, ho ga ɲi maga. I da mobilinu ku, i di riga. Adi nogoro honsu. Ke jama, i ɲi tini, i kunni Amadu Kufa seru ɲe. Bon, nan ka hayi, i ga ɲi digame be konni, i kundo sere rigantoku, i ga kenu himbenu yi, digamu be ga wuru i do me naxa, bambaran kanni ɲi, bambaran kanni ɲa di moxo siri, moxo siri, bambaran kan koni moxo sire ɲa di moxo siri, moxo siri. Aywa, mobil nugu naxato yani. I di yugonun bi, i da yugonun diga. Ke birenga yire, ke sigira yire, ke digan kiɲandira yire. I ke Mamadu Wuli Saxana, i gi ken sirenŋo hina. Hari ke jama be ga ko, golli buri ɲaŋanu ngati i kunni ke ɲugoy de. I wo gi ken surondini tiya. Basa, i kundo oku, ho bure ma dangi o do me naxa hina. Ho sire ma dangi o do me naxa. Yani, Amadu Kufa seru, ado i ke, ho ho ma dangi i do me naxa hina. Kenga wo i walla i na ke me ndabari ti okuyi. Amadu me ɲana hina. Ken sabuda, i gi ken sirenŋo tiya. Wali buri ɲaŋanu koni ti, i kunŋuni i seru ɲe. Nxa, i ke gi ken siren tiya, na sabu ɲa ke me ma dangi i ke da i kun naxa, ho ma dangi i do me naxa, kenga wo i walla na ke me ndabari okuya. Ken sabuda, o wotini, a ga nda ɲi toŋu, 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 ke nanu ngara himbe ko toŋu ɲa ga nda yi, i wa konni Amadu Kufa da, o wa mundunu, o wa xenu maxa, basa o wa xenu ɲeni. I gara himbe bosi, o serunŋa, i na sagandi. Himbe ga bonu a ga ranta xa sagene, i na me wara a batendi. O gemme a kutendi, musalahandi, aro taxunan konnendi. Keni digamenga katiya. Nxa nda ɲi xa ke nanu nda gare ɲa kutu. Amadu Kufa seru ga he. O ke birenŋa, o wa munda jama ke maxa, kengani Amadu Kufa serunŋa, i ni du xurandi. Inti o ma ɲa, o nta xalama. I na bangandi xa jaman na mugu, i na bangandi jaman na mugu. Nanti o ma ɲa, o nta xalai, o mi warai. O serumpe. I wa mundunu ginde i ga da gare ɲa saxima. I na ke dabari na ko be su na mugu. Ke birenŋa himbenu ga ra ɲa, o yi batel londini, mawgare o kiten saxi kamma ti Alla dunŋenŋa. A ti o, o digame ke konni, kengani ke digame ya. O wotini Alla ɲa he o maxa digamen joppayendi, Alla ɲa he o maxa digamen lagarundi. Ke bataxe a sahe ɲoro, aywa, an negamundi, tubabun xaso a 25, kengani tubabun xaso ɲerundinŋa, aywa 2018, bataxe ke sahe ɲoro kenŋa. Biran kini o hawa digamenŋa, kengani Muhadi Wuli Saxanai, kata Mali seren su a humantenŋa. Indi a ga mareme, kengana a gilla soninkanxannendi, kengani Saxana Demba Silla Tuba. Xaranŋo Demba Silla remme ɲani. Bon, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.